कोया पुनेम गोंडी धर्म राय सभा पांडरकवड़ात रोपो, इरवड रोपो, मुन्ने मंजी ताकतोर ओर मावुरु कोया गनेतोरु नेता भाऊराव मरापे साहब आणि कुमरे साहब, उंदे मावुर प्रल्हाद सिडाम, सामराव उइके, उंदे टेलीग्राम परोटना कचोर वायों तरवाता इदु कोया पुनेमना बारी माक जरूरत आता। तेन बतल साटी जरूरत बा? बतल साटी जरूरत आता? इतके नेंडु मादा दूर वेडिल किते साटी कींतम। मति न्यू जनरेशन बतल सरी, न्यू जनरेशन बतल सरी? The Gonds are not Hindu इंजेरे सुप्रीम कोर्ट जजमेंट मंता। ते तेन बतल कियाना? ते ओरिजिनलिटी बतल, इनके बोरे मने कागुत करीतेके सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन आंता। वेरिफिकेशन आत पजा, नन गोंड इंजेरे दोसंतो। दोस्त पजा, नीवा भाषा बतल, नीवा पेन बतल, नीवा वेन बतल, नी नाटे बोर गुरु इंजे पोस कींतेर। पुस कीत पजा, ओर वड़कनेन वायवे सोनी, वड़कनेन वायवे सोनी। मति नीवा मातृभाषा बतल इंजे वेहना, गोंडी इंजे वेहना। ते नी नाटे बोर गुरु इंजे वेहतेके, और साहूकार कीसे ते आफिसर जे गुरु वेहती। मा नार पालन जे गुरु इंजे वेहना। निम बता पेनदुन काल करंती इतेके बहु सत्र पत्र पेन्क आयो। जंगो लिंगो इनु, पेरसा पेन इनु। इव बोन वेहना, मा कांडीरकुन अवेयरनेस कियाना। इव कीवे सोतेके, सरे माहेके ते सिल्लुर, माहेके ते सिल्लुर आईएएस। मरि मेके मंतेर, बतलो नाक तावसिले। माहेके ते गजेटेड ऑफिसर सिल्लुर, मेके गजेटेड ऑफिसर मंतेर, बतलो नाक तावसिले। निरंजन बाबू, निरंजन बाबू, नमोट इदु तुंगसेर वातम, पता नहीं जो कुने तेके, माक क्लैरिटी तरन साटी 35 इयर्स पेयता। बतो? 35 इयर्स पेयता। मावा इनके एज बार आता। मति के जो तेन क्लैरिटी कियाना इते इनके वेहतोम, वेहनेके ना आयो, तानका एविडेंस बतल? एज बार मावा आता। इतके बेंदय मोट आलोचना कीवल सिले। बेंदय आलोचना की इनके तनो वड़कसेर वड़कसेर कोया धर्म बगटा इत्तोर, बच्चों जाता आता, बंटी दी जाता आता इत्तोर। द स्टोरी ऑफ गोंडवाना वड़कट, द स्टोरी ऑफ गोंडवाना। ते गोंडवाना इतिहास नेंडु मौजूद मंता। भगवान आदि युगमो, त्रेता युगमो, कृत युगमो सिले। तरवाता प्रलयमो आत पजा अमरकंटक मौजूद मंता। पारेंड कड़ा कोया पेन्क इते 12 ज्योतिर्लिंगल तना वेहतोरु। इव बगा मंता, इवन बतल कीतेके आंता? इतवाटुन नेरुसन साटी माकु नालुंग जागा मंता। बचले जागा? नालुंग जागा। ते उंदी गावगड़, गावगड़ इते नार मंता कि सिले? हाँ? नार मंता। मति नाटला का निमेटु, नाटला पूजा तुंगांतिट बतल? नाटला पूजा पंची तुंगांतटु। दुरड़ी नेटी। दुरड़ी तुंगोली मायनली ट्रेडिशनल कंट्रोल मंता। अद अद नेटीकु मावा डगुर चुडुर एनवकने समदिर महातरी मात्रना पूजा तुंगांतर। अद तुंगसेर मंतट बतल? सिले मा गलती कीतेके माकुंदी विटाड तेंडवड़ा ईबुत मंता, बदुकंता पुटंता ईबुत। बदुकंता पुटंता। दुरड़ित नेटी माक सटा सोबड़ा लाग वेंजर कीसे मंते। इदु नाटना यूनिटीतुन तरवड़ा उंदी पंडुगा। इतेके नमोटु ताना इतोर मेदावुलकु तान बाहरी तरना। बाहरी तरना इते बदे पूना तरवल सिले ते। कागुत मंता, 18 शताब्दीता कागुत मंता, उंदे 12वीं शताब्दीता कागुत मंता। 7 शताब्दीता कागुत मंता। मोट बतल मोदोड बूड आंदट, भूमाल कली आंदट, मोदोड रांदट। ते मोदोड रांदट, ते तेन बोर शंभु महादेवर मावोर आंदु। ते तेन नमोट नेरुस्वट साटी इदिके बतल कीसे मंतोम इत्तेके नाड़ी माकुन मा बूड सिसी वडा माहिती वाते मंता बारितेके संविधान करेमातुरूरु, संविधान करेमातुरु नमोट बतल फिफ्थ शेड्यूल राइट्स, नमोट ट्राइबल्स के एतंता। अद एतना इते बतल कियना, मा कल्चरतुन प्रोटेक्शन कियना। कल्चरतुन प्रोटेक्शन कियना इत्तेके ममोट जरा रीति रिवाजतुनगे करियना। इत्तेके जंगोबाईना पोरोल मुटनेन कष्टम की माकु, पेरसा पेनदा पोरोल मुटनेन कष्टम की, नागपुर पाटलाना पोरोल मुटनेन कष्टम की। इवेन अवेयरनेस कियन साटी कार्यक्रम दोसी नेंड तुमसेर मंतोम, तेन रोपो बतल इत्तेके गाव गड़ता रिवाज वायना, गाव गड़ता रिवाज वायना, पेन गड़ता रिवाज वायना, राज गड़ता रिवाज वायना, वरवा गड़ता रिवाज वायना। इते 16 डेमसा 18 वाजा करेमासी मंदना। इवेनु मावुरु न्यू जनरेशन साटी पूना आयो। बाजगड़ सोंटु बनता पातेके लेकंता। इदके इव समदुन मोड बतल आता, सिडरता, सिडरता। इनके बतल आता इत्तेके गवर्नमेंटनगा माकुंदी प्रोविजन तरुस्वट साटी मध्य प्रदेश नु तत्तेर, महाराष्ट्र तरना अनि तेलंगाना तरना, आंध्र प्रदेश तरना। इनके मा दक्षिण भारतना प्रॉब्लम बतल मंता इते मिमेट मराठी वड़कंते, नमोट तेलुगु वड़कंतो, ऊर ओडिया वड़कंते, ऊर कन्नड़ वड़कंते, ऊर तमिल वड़कंते। ते इव सियुं भाषानु नमोट मीरी कियना इत्तेके, मा आचार विचारतगने वाया लागर। अद अस्केने आया परंता, सिलते आया परो इंजेरे। ते इद नालगो अधिवेशन आद, नालगो अधिवेशन इद। नेंड महाराष्ट्र मीवा बेस मंता। सारे भारत आयो की सारे गोंडवानता बेस बगा मंता, महाराष्ट्र। कली कंकाली बचोलक मंता मागा? बचोलक मंता? चंद्रपुर बचोलक मंता? पद्मलपुरी काको बचोलक मंता? जंगो रायताड़ बचोलक मंता? ते बाहरी सोडीतेरु 20 साल कुन सीडु ट्राइबल पॉपुलेशन, गोंड पॉपुलेशन ईतल तुवल बंटी दिस्ता बतल। अवेयरनेस प्रोग्राम कीते नेंड मा धर्मतुन मरुंगसी सोत्तुरु ऊर वासेर मंतेर। ऊरकु बहु ममोट टारगेट कीवल अवसरम सिले। इद इनके इद इदनगा समदो निहवल जरूरत मंता। इवेन तयार कियन साटी इनके इद भाषातुन एट शेड्यूलता तरवड़ साटी पार्लियामेंटनगा सोंजीकुनु चर्चाता ताकता। चर्चाता ताकतेकेगे वरो प्रोफेसर ओडिशा मंतोर, वरो प्रोफेसर हरियाणा मंतोर, ऊर इवीर लीकितगा प्रधानमंत्रीनगा पेंडिंग मंता। एट शेड्यूल वातिनु, इद गोंडी वातुन ऊर समदे प्रोफेसर के, ऊर सुडा ऊर एंथ्रोपोलॉजी करीतोर मंतोर। ते इव मोट बगटल तरना, इव इच्चोर इनके इच्चोर मंता, इवेन मोट बहान कियना इवडुनु। नोड तयार कीतो। नागा समदो एविडेंस मंता, समदो एविडेंस मंता। दा गोंड सर नाटिन इंते नागा हिंदू मतमनूर वड़का परो, बौद्ध मतमनूर वड़का परो, जैन मतमनूर वड़का परो, दुसरो मतमनूर वड़का परो। बोर वड़का परंतेर? मावुरे वड़का परंतेर। वेन इनके मामा इंदवच्चु, बाटो इंदवच्चु। वेन नना मामा इंदवच्चु, बाटो इंदवच्चु। आने मड़वी इंदनूरु, इनोरते ईतलतुन नमोट करी कियन साटी, मोट इद गन गोत नेरुसन साटी इदो नेंड तयार कीवड़गे इनके बकल इत्तेके, मून तीरकना पेनकु मागा सिरमुट मंता। अव पेनकुनु नेरुस्तेकेने माक मध्य मने आंता इंजेरे उंदी विषयमनगा, इद उंदी गजेट तरन साटी, इगे अवेयरनेस दोस्तोम। इनके महाराष्ट्रतगा, मा तेलंगानातगा लिहिकिसी मास्तोम, महाराष्ट्रतगा निमेट लिहिकियना, पेरसा पेनकु लिहिकियना, शिवर बोवर पेन लिहिकियना, समदो लिहिकियना, सिल्वे सोत्तेके संविधानतगा आर्टिकल 342 लागतेके मोट सोडियंता। सोडित पजा बतल कीकिट, अनंत साटी नमोट गोंडवानाता बूड पीसीकुन ताकना इंजेरे। मीकुनु इनके टीचर मंतोम, इनके साहित्य वेले मंता, साहित्य वेले मंता बती माक वड़कनेनु टाइम इनके तनका सोत्तोना, बगा लातूर सोत्तोना, लातूर सोत्तगा इद जंगोबाइन साटी स्टडी कीतेर, बती तान मुने तोहने पाजले, तान बजट उंदे पाजले। इद समजो कीतेके, ईतातुन अवेयरनेस कियन साटी इनके बतल इते गोंडवाना यूनिवर्सिटीतगा, मारो यूनिवर्सिटी कांडी मुन्ने वातेके ऊर चोकोटना सरी तोहना इंजेरे, मोर वेकेंसी ले, पंचखंड धरतीतगा, मावा अप्पे गुट्टा कोर, अप्पे गुट्टा कोरतगा गावगड़ मंता, गावगड़ता बतल, गावगड़ता बोर डगुर, पाटलल डगुर, पंच डगुर। इनके भी गार्ज नाकना मंता, गार्ज नाकनगा अदे नमोट मानी कीसेर सिल्वर। मानिकी ये सोत्ते नाड़ी मोटु मावुरकुनु धोखाबाजी कीता पिन अंता। देन साटी तान नेरुसना इंजरे इदेन दोस्तवाल अंता ते गावगड़तागे उप्पजा मोड़कोय अंतेर, बेर्त पजा अक्सिदा वाटंतेर, मार्त पजा तोड़ी सिंतेर। गावगड़ता काम मून मंता। अनि पेनगड़ता बतल, मरमी आतेके बेटी ओयना, मारतेके तूम ओयना। अनि राजगड़ता काम बतल, मावुन ट्रेडिशनल कंट्रोल साटी मंता। ईतनुनु नेरुसवट साटी महगा 200 पुस्तकाल्क मंता। तानगा माकु 2000 साल तलगी पुस्तकाल्क मंता। इवेनु मागा कागुतना सूड़ता पेनेके चिकुनु नेरुसना इंजि, चिकुन इत्तेके मोमोट मुन्ने सोंदना इंजरे। नेन इदके नागोबना पूजा केंतड़, नागुल पंचमी बारी केंतड़, हनुमंतना पूजा केंतड़, बारी केंतड़, वागोबना पूजा केंतड़, बारी केंतड़, हनुमंतना पूजा बारी केंतड़। इवरेकुन मोट करी कियना इंजरे। इदके मीमेट करीतुर ऊरु जरा गोकुल तगा मी करे माता ते डिहट अनि गोकुल तम माता तगा बाहरी बेटाट, मामा ओरिजिनल ते मंता। माकुन बूडी किया साटी बच्चुर लोकु तयार आसे मंतेर। इत्तेके संविधान तुन दकुसना, फिफ्थ शेड्यूल तुन दकुसना, इत्तेके मावा नाटे मावा राज इनवडुनु नेरुस्ताना। हिस्ट्री मंता, मगा सिरपुर ता मावा मोदट राजधानी, तान तरवाता बलरसा, बलरसा पदे चांदा, चांदा तल 52, 36, 32 हीना आता। ते इत्ते मोट बाहरी सोनवा, महगा रोन बतल मंता। रोतल बतल कीते कांते नोटुनु नमोट तरना इंजरे इदिना कीतोम। इंके मेट महाराष्ट्र तगा शामराव उइके अनि मरपा बाबुराव, मे इंके बलम वेल्ले पुड़ता, सिलवे सोते प्रहलाद सिडाम, वरोर बेरे कोया पुनेमनोर, वरोर गोंडी बासातोर, नेन नमोट, सारे भारतना गर तीसीकुन इरकुने तच्चे मंतो, 10 हजार गोंडी लावाज कुन तयार कीतोम, उंडे 10 हजार तयार कियना। तयार कीतेक आसोते एट शेड्यूल तगा बासा मंता। इंके माकु ई पेनकुन साटी, मरी फिफ्थ शेड्यूल तुन दौड़ी कीकट इत्तेके मा आचार तुन मरोकड़। रोडुन बाहरी बतल की, प्रति रोज रोपम मावतुन नेरुस्ता इंजि मीकुन कोरेंजन कीसेरे। इदिंके वेर सिले, सिलवे सोतेके बच्चोर वड़कनेते तेच्चोर वड़कनेनु मंता, बति बतल आता, डाइवर्सन आता सब्जेक्ट। डाइवर्सन आसीकुनु, इदु बतल इत्ते नेन चोकोटना काम इदु दिए ते बत्ते मारो, तेनु उंडे मुन्ने ओकट इंजरे। नेना मावा सिडमुरा, सिडमुरा वरो मायना मायना के लिए इंके तन्ना। आने वे समद बेगटल बातंग उंदी नानु आनेके लहकितेक माता ना, सिलवे सोतेके नेर पुटचिलोर अस्के, नन पुटचिलोन अस्के, उंदी बुक के मिहिंगे तयार आता, बुकना हाकमन। अदेन सूड़ दित्ते, अरे, इद बस्केड़ आई देर इंदी। इदेन मोटो इंग्लिश वातो लोटो साहित्य मंता, मिमेट चोकोट साहित्य तयार कियाकिट इंजे, ट्रांसलेट कीमट। मीकु गोंडी वायवे सोतेके मराठी टू गोंडी ट्रांसलेट कीमट, मीकु मराठी वायवे सोते हिंदी कीमट। तान मोट बतल कीसे मंतोम, मी तगा इंदके सीयू, सीयू लिपि, सीयू लिपि नालु भाषाने डिक्शनरी तयार कीसे मंतोम। उंदी मेसराम लिपि, उंदी गुंजाला लिपि, उंदी इंग्लिश, उंदी हिंदी, उंदी तेलुगु। इच्चोने डिक्शनरी तयार कीसेकुन मीकु तयार कीसे मंतोम, मी देनु मिमेटु नेरुसकिट इंजरे। बारितेके गोंडी भाषा ते इंतक मुन्ने केत्तुंगतोमु, उंडे गिरी इतान तुंगोदी वेल्ले मंतमु, नेन बारितेक असल असल मायनली वड़कोमुने, माकु प्रकृति पेनु जरता, उंडे इनकेन बारी महान तिथि तपिना कीता, तेनु मल्ला मा इदु निरंतरंगा ताकरु, तेनका माकु साहित्य वायना इंजरे कोरसेरे रेंड सबूत महतिर मंतन। जय सेवा। धन्यवाद।